Oh my god ແລ້ວມັນກໍບໍ່ໄດ້ເສຍແຮງໃນການເຂົ້າຖ້ຳນີ້ເພື່ອນໆ ແລະ ມັນກໍທຳໃຫ້ເຮົາປະທັບໃຈກັບຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເພື່ອນ ຢ່າງເຊັ່ນ ຊັບພະຍາກອນຂອງຄົນຈີນທີ່ເຂົາກໍ ແລ້ວກໍຫຼາຍອີກ 这冰天雪地的，好了，现在又要去。 ແຕ່ສຳລັບມື້ນີ້ ມາຫາຊົມພະອາທິດຕົກກ່ອນ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເພື່ອນໆ ມື້ນີ້ອອກທຣິບອີກແລ້ວ ມື້ວານຊື້ທົວເພື່ອທີ່ຊິໄປວັດເກືອມ້າ ແລ້ວກະວັດພັນພະທະລຸເນາະເພື່ອນໆ ແລ້ວພູເຂົາທີ່ມີສີສັນຫຼາຍໆ ສີເຫຼືອງ ສີຂາວ ແລ້ວກໍສີຂຽວ ເພື່ອນບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເຫັນບໍ່ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກະ ມື້ນີ້ກະຫິມະຕົກເດ້ເພື່ອນ ຄືນີ້ ຕອນນີ້ເວລາປະມານ 7 ໂມງເຊົ້າ ຖ້າທົວເຂົາມາຮັບຢູ່ໜ້າໂຮງແຮມນີ້ ດຽວພາເພື່ອນໆໄປເບິ່ງກັນວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ໄປຫາຊົມກັນ. ນີ້ເຂົາເກີດອຸບັດຕິເຫດເພື່ອນ ເຮົາກໍອອກມາຈາກໂຮງແຮມ ບໍ່ຮອດ 1 ນາທີກໍພໍ້ເກີດອຸບັດຕິເຫດ. ມາແຕ່ເຊົ້າເພື່ອນ ພໍດີພະອາທິດຂຶ້ນເພື່ອນ ເລີຍແວະຖ່າຍຮູບ ແລ້ວມາຝາກພາບບັນຍາກາດໃຫ້ເພື່ອນໆເບິ່ງນະ. ທີ່ສຳຄັນກໍຄືພູເຂົານະ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ມັນມີສີເຫຼືອງ ສີຂາວ ແລ້ວກໍສີດຳນຳເພື່ອນ ບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງທີ່ນີ້ລະ ດຽວໄປຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງ ຂອງມື້ນີ້ກໍຊິໄປເບິ່ງຢູ່ນີ້ ກໍຄືແບບຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າ ພໍດີກິນເຂົ້າອາຫານກາງວັນແລ້ວ ເຮົາກໍໄປທ່ຽວພູເຂົານີ້ເພື່ອນ ແລ້ວມັນງາມກວ່ານີ້ ເລີຍວ່າຊິຝາກໃຫ້ເພື່ອນໆໄປເບິ່ງຕອນທີ່ຫຼັງຈາກເຮົາກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະເພື່ອນເນາະ ຕອນນີ້ບໍ່ເບິ່ງກໍໄດ້ ຕອນນີ້ມາເບິ່ງພະອາທິດຂຶ້ນກ່ອນ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບງາມເພື່ອນ ມັນມີສີຂາວ ສີເຫຼືອງ ແລ້ວກໍສີແດງ ມາປະສົມປະສານກັນ Oh my god ສຸດຍອດເລີຍເພື່ອນໆ. 西北这边人 ອັນນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດໃນປະເທດຈີນເພື່ອນ 哎，对，这个现在他不是这几年村上不盖楼房了吗？ 前10年村上盖房子，把这个平房，就是危房，不行的，拆掉，把这些人呢迁到楼房上。这个几年呢，就是城里面的盖的楼房不是空的。 ນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານ ໝູ່ບ້ານຢູ່ຊົນນະບົດໃນປະເທດຈີນເພື່ອນໆ ເບິ່ງຊົງຄືໜ້າຈະບໍ່ມີໃຜຢູ່ ຫຼືວ່າເຂົາຍັງບໍ່ຕື່ນຕິບໍ່ເພື່ອນ ບໍ່ເຫັນຄົນເລີຍເພື່ອນ 9 ໂມງ 10 ໂມງແລ້ວ ມັນຍັງຄ້າຍໆກັບໝູ່ບ້ານຮ້າງແລ້ວເພື່ອນ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ແຕ່ເມື່ອກີ້ສອບຖາມຄົນຈີນ ເຂົາບອກວ່າ ຄົນຊົນນະບົດສ່ວນຫຼາຍເຂົາບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ແລ້ວ ເຂົາຍ້າຍໄປຢູ່ໃນເມືອງນະເພື່ອນ ລັດຖະບານເຂົາອອກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃຫ້ປະມານ 50 ເປີເຊັນ ໜ້າຈະເປັນເຫດຜົນນະເພື່ອນ ຫຼືບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ແຕ່ເບິ່ງຊົງຄື ມັນກໍບໍ່ມີໃຜຢູ່ເນາະ ຢູ່ກໍຢູ່ແຕ່ພວກທີ່ລ້ຽງແບ້ທຳກະເສດນະເພື່ອນ. ວັດມາຕີນີ້ເພື່ອນ ເຮົາກໍຕ້ອງຍ່າງເຂົ້າໄປຢູ່ຂ້າງໃນນີ້ ໃຊ້ເວລາມາຢູ່ນີ້ກໍຄືປະມານ 1 ຊົ່ວໂມງເພື່ອນ ຈາກໃນເມືອງເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືຫ່າງຈາກໃນເມືອງປະມານ 1 ຊົ່ວໂມງ ກໍຄືປະມານ 30 ປາຍນະ 30 ປາຍກິໂລນີ້ແຫຼະເພື່ອນໆ ດຽວເຂົ້າໄປຂ້າງໃນກັນເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ວັດມາຕີແຫ່ງນີ້ເນາະເພື່ອນ ຫຼືວ່າອີກຊື່ໜຶ່ງກໍຄື ວັດເກືອມ້າເນາະເພື່ອນ ມັນເປັນວັດຕຳນານທີ່ ຄົນສະໄໝກ່ອນເນາະ ເຂົາບອກວ່ານະ ມີມ້າຕົວໜຶ່ງນະເພື່ອນ ມັນຄ້າຍໆກັບມັງກອນທີ່ມາຈາກສະຫວັນ ແລ້ວກໍເຂົາທີ່ເຂົາຍ່າງນະ ມາຢູ່ລ່ອງລອຍແຖວນັ້ນນະເພື່ອນ ເລີຍນັບເປັນຄວາມເຊື່ອຂອງຄົນທີ່ນີ້ເນາະເພື່ອນ ຄົນທີ່ນີ້ເລີຍສ້າງຂຶ້ນເປັນວັດນີ້ ມັນເປັນວັດຕຳນານ ນັບພັນປີນະເພື່ອນ ເປັນວັດທີ່ແບບຄ່ອນຂ້າງທີ່ມີຊື່ສຽງຢູ່. ດຽວພາເພື່ອນໆໄປຮັບຊົມກັນວ່າ ວັດມາຕີເປັນຈັ່ງໃດເນາະເພື່ອນໆເນາະ. ນີ້ເປັນເຈດີເພື່ອນ ເຈດີທີ່ຄອຍຕ້ອນຮັບເຮົາຢູ່ ລະຫວ່າງທາງເຂົ້າມາເນາະເພື່ອນໆ. ມັນກໍແບບ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບງາມຢູ່ເພື່ອນ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່ານີ້ເຂົາ ທີ່ເຂົາຊື້ອັນນີ້ໄປເພື່ອນ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ກ່ຽວກັບວັດຂອງຈີນປານໃດເດ້ເນາະເພື່ອນເນາະ. ນີ້ມັນມີເຈດີສອງ ເຈດີຫັ້ນເປັນສີຂາວເດີ້ເພື່ອນໆ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ເພື່ອນ ຢູ່ຝັ່ງນັ້ນມັນເປັນວັດທີ່ນັກບວດເຂົາມາພັກອາໄສໃນສະໄໝກ່ອນເນາະເພື່ອນໆ. ນີ້ ໃນບົນພູເຂົາເລີຍເພື່ອນໆ ຢູ່ຜະໜັງພູເຂົາເດີ້. ແລ້ວມັນກະມີທີ່ແບບເຂົາແກະສະຫຼັກພູເຂົາກໍມີເດີເພື່ອນໆ ຢູ່ນີ້ ເຮົາສາມາດທີ່ເຂົ້າໄປຊົມໄດ້. ດຽວພາເພື່ອນໆໄປເບິ່ງວ່າມັນເປັນແນວໃດ ແລ້ວກໍມັນງາມສ່ຳໃດເນາະເພື່ອນໆເນາະ. ມັນມີຫຼາຍຊັ້ນຢູ່ເດ້ເພື່ອນໆ. ອັນນີ້ກໍ່ຕັ້ງໄດ້ຫຼາຍປີເຕີບເດ້ເພື່ອນໆ. ແລ້ວນີ້ກໍຄືສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ທຸກຄົນມັນມາເຊັກອິນຢູ່ນີ້ເນາະເພື່ອນ ແລ້ວມັນເປັນຈຸດທີ່ຖ່າຍຮູບເນາະເພື່ອນ. ແລ້ວວິວຂຶ້ນມານີ້ກໍຄື ມັນກໍໂອເຄຢູ່ເດ້ເພື່ອນ ມັນກໍງາມຢູ່ ເປັນວິວ ແລ້ວກໍມັນມີສີຂາວສີຂຽວເພື່ອນໆ ແຕ່ໃນວິດີໂອອາດຈະເຫັນເປັນສີດຳເນາະເພື່ອນ ເພາະວ່າມັນເປັນຕົ້ນໄມ້ ແລ້ວກໍເອົາຫິມະມາປົກຄຸມດ້ວຍ ກໍເລີຍມາເຮັດໃຫ້ ເປັນສີດຳເນາະເພື່ອນ ແຕ່ທີ່ຈິງມັນເປັນສີຂຽວເນາະເພື່ອນ. ດຽວໄປເບິ່ງກັນວ່າຂ້າງໃນມັນມີອີ່ຫຍັງແດ່. ອັນນີ້ຂ້າງນອກມັນກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບອະລັງການຢູ່ພໍສົມຄວນເນາະເພື່ອນ ເພື່ອນວ່າງາມບໍ່? ສ່ວນຕົວນີ້ຖືວ່າງາມເດີເພື່ອນ. ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບບໍ່ເຄີຍເຫັນທີ່ຢູ່ບົນຜະໜັງພູເຂົາແບບນີ້ ມັນມີບ້ານເລີຍເພື່ອນ. ເຂົາຄິດຫຍັງ ຄິດແນວໃດເນາະເພື່ອນ ກໍ່ສ້າງອັນນີ້. ງາມເດີເພື່ອນ. ຍອມຮັບເລີຍວ່າ ນັກສະຖາປັດຕະຍະກຳນີ້ກໍຄືສຸດຍອດ. ດຽວພາເພື່ອນຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ເທິງເນາະ ເປັນແນວໃດ ແລ້ວມັນມີຫຍັງແດ່ຢູ່ຂ້າງໃນຫັ້ນ. ຕອນນີ້ກໍກຽມທີ່ຈະຂຶ້ນໄປແລ້ວເພື່ອນ. ອໍ ຢູ່ນີ້ມີພະພຸດທະຮູບເນາະເພື່ອນ ພະພຸດທະຮູບທີ່ແບບຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບສວຍງາມ ເຂົາເຮັດໄວ້ນະ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ນີ້ເພື່ອນ. ເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນ. ອັນນີ້ມັນເປັນພະພຸດທະຮູບ ມັນກໍເໝືອນປະເທດລາວ ປະເທດໄທເພື່ອນໆ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ມັນກໍຍັງຄ້າຍໆກັນ. ແລ້ວເພື່ອນເບິ່ງເອົາເອງວ່າມັນເກົ່າແກ່ສ່ຳໃດ. ໃນສະໄໝກ່ອນເນາະເພື່ອນ ເອົາດິນກັບເອົາເຟືອງມາເຮັດນະເພື່ອນ ນີ້ ໜ້າໃຊ້ປະກຳສັບໃໝນະ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບເກົ່າແກ່ພໍສົມຄວນເນາະເພື່ອນ ເບິ່ງເອົາແດ່. ນີ້ເຫັນບໍ່? ມັນມີເຟືອງກັບດິນປະສົມກັນນະເພື່ອນ ແລ້ວມັນກໍແຂງແຮງ ທົນທານດີເພື່ອນ ເບິ່ງ. ມັນເກົ່າຫຼືບໍ່ເກົ່າ ມັນກໍເບິ່ງເອົາໄດ້ເພື່ອນເດີ ມັນເກົ່າສ່ຳໃດ. ໂອເຄເພື່ອນ ຕອນນີ້ຂຶ້ນໄປຂ້າງບົນ ເຂົ້າມາຢູ່ໃນແລ້ວ ຄືຢູ່ຂ້າງໃນນີ້ກໍຄືມັນບໍ່ໜາວເພື່ອນ ມັນອຸ່ນດີ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຄົນສະໄໝກ່ອນເນາະ ເຂົາເຮັດແນວໃດ ໜ້າຈະບໍ່ແມ່ນມີແບບນີ້ນະເພື່ອນໆ ເຂົາໜ້າຈະກໍ່ສ້າງເອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຮັດແນວໃດກັບສິ່ງນີ້ເພື່ອນ. ເຂົາກໍ່ສ້າງໄດ້ດີເພື່ອນ. ແລ້ວທາງໄປຄືທາງນ້ອຍໆເພື່ອນ. ເຮົາບໍ່ສາມາດໄປໄດ້ ກໍຕ້ອງຖ້າຄົນມາເອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ຖ້າມີຄົນຫຼາຍນີ້ ເຂົາໄປກັນແນວໃດນີ້ ຫຼືວ່າເຂົາຕໍ່ຄິວກັນໄປບໍ່ເພື່ອນ. ເບິ່ງເອົາທາງໄປ. ໂອ້ໂຫ. ແລ້ວຄົນສະໄໝກ່ອນນີ້ກໍຄື ພວກເຂົາແບບຄ່ອນຂ້າງທີ່ມີຝີມືພໍສົມຄວນເລີຍ ເບິ່ງເບິ່ງ. ສຸດຍອດເລີຍ. ວັດແຫ່ງນີ້ນະເພື່ອນ ຖ້ຳແຫ່ງນີ້ນະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນໃນ ຢູ່ໃສມາກ່ອນເດ້ເພື່ອນ ຫາກໍມາເຫັນນີ້. ອັນນີ້ເປັນນັກບວດ. ອັນນີ້ມີພາສາຂອງມັນຢູ່ເພື່ອນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າອັນນີ້ເປັນພາສາຫຍັງເນາະເພື່ອນເນາະ. ນີ້. 哦，是有点小吃的，故意刻意。 还有人下来吗？ 没有。ໂອ້. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍເພື່ອນໆ. ການເຂົ້າຖ້ຳຄັ້ງທຳອິດທີ່ ຖາມວ່າລຳບາກບໍ່? ມັນກໍບໍ່ໄດ້ລຳບາກເດ້ເພື່ອນ, ແຕ່ວ່າຄືທາງເຂົ້າມັນຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບນ້ອຍເພື່ອນ, ນ້ອຍແຮງ. ແຕ່ມັນກໍເປັນສິ່ງທ້າທາຍໃຫ້ເຮົາເນາະເພື່ອນ. ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ, ຜູ້ໃດທີ່ມັກໃນການຕື່ນເຕັ້ນກໍຄືທີ່ນີ້ໄດ້ເລີຍ. ເຫັນບໍ່ເພື່ອນ? ເປັນຖ້ຳທີ່ບໍ່ສາມາດຢືນຂຶ້ນໄດ້, ເພື່ອນກໍຕ້ອງເອົາກົ້ມລົງ, ບໍ່ຊັ້ນຕຳຫົວເພື່ອນ, ກໍຕ້ອງກົ້ມລົງຢ່າງດຽວ. ແລ້ວທາງນີ້ໄປບໍ່ໄດ້, ບໍ່ຮູ້ໄປໃສເພື່ອນ ທາງນີ້. ຕົງນີ້ໜ້າຈະບໍ່ແມ່ນທີ່ພັກອາໄສຂອງເຂົາເລີຍ, ມັນເປັນບ່ອນນັ່ງສະມາທິຂອງເຂົາ ເພື່ອທີ່ສະຫງົບຈິດເນາະເພື່ອນ, ໃນສະໄໝກ່ອນ. ແຕ່ພວກເຂົາກໍເຮັດໄດ້ສຸດຍອດເລີຍ. ມັນເມື່ອຍກວ່າທີ່ໄປປີນເຂົາເພື່ອນ, ປີນເຂົາມັນກໍບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍປານນີ້. ແລ້ວຄົນມານີ້ມັນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນເພື່ອນ. ຕົງນີ້ເຂົ້າມາໃນຫົວເສື້ອຢູ່ນີ້, ມັນມີແອນຢູ່ເດີເພື່ອນ. ນີ້ ຢູ່ນີ້ ມີນັກບວດອີກແລ້ວເພື່ອນ. ຂ້າງໃນມັນບໍ່ສາມາດຖ່າຍວິດີໂອໃຫ້ເພື່ອນເບິ່ງໄດ້ເລີຍ, ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ. ຢູ່ນີ້ມາຫຼາຍທີ່ແລ້ວ, ສະຖານທີ່ທີ່ແບບດີໆໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ ບໍ່ສາມາດທີ່ຖ່າຍຮູບ ຫຼືວ່າຖ່າຍວິດີໂອໃຫ້ເພື່ອນເບິ່ງໄດ້ເລີຍ. ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ, ອັນໃດທີ່ແບບວ່າຖ່າຍໄດ້ມັນກໍຖ່າຍມາໃຫ້ເພື່ອນເບິ່ງນະ. ທີ່ນີ້ໃນສະໄໝກ່ອນເນາະເພື່ອນໆ ໜ້າຈະແມ່ນສາສະໜາພຸດເພື່ອນໆທີ່ຢູ່ນີ້, ແລ້ວກໍວັດແຫ່ງນີ້ໜ້າຈະແມ່ນສາສະໜາພຸດເພື່ອນ. ແຕ່ຢູ່ໃນຕຳລາຄຳພີຂອງຈີນ ບໍ່ໄດ້ກ່າວເຖິງວ່າມັນເປັນສາສະໜາພຸດ, ແຕ່ກໍຄືພະພຸດທະຮູບແຕ່ລະອົງນະ ມາກ່ຽວຂ້ອງກັບສາສະໜາພຸດໝົດເລີຍເພື່ອນໆ. ເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າມາເປັນສາສະໜາໃດວັດນີ້. ຂ້ອຍກໍຍັງຫາຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ເພື່ອນໆ, ຍັງຫາຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ເພື່ອນໆ. ແຕ່ກໍຄືຕາມທີ່ເບິ່ງມາເນາະ, ພະພຸດທະຮູບແຕ່ລະອົງນີ້ມາເປັນກ່ຽວຂ້ອງກັບສາສະໜາພຸດໝົດເລີຍ. ນີ້ມັນເປັນພູເຂົາ, ມັນເປັນຫີນປູນເນາະເພື່ອນໆ, ແລ້ວເຂົາເຈາະເຂົ້າໄປຂ້າງໃນ ແລ້ວໄປສ້າງວັດຢູ່ຂ້າງໃນນີ້ເພື່ອນໆ. ແລ້ວທີ່ເຂົາເຕີມຕົງເຕີມອອກມາກໍຄືນີ້ ລະບຽງ ລະບຽງໃຫ້ນັ່ງເພື່ອນ, ແຕ່ເຂົາ ປະຕູເຂົາປິດໄວ້ ບໍ່ສາມາດມາໄດ້ເພື່ອນໆ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເຂົາກໍ່ສ້າງມັນໃໝ່ຂຶ້ນມາເພື່ອນໆ, ໜ້າຈະບໍ່ແມ່ນຂອງສະໄໝໂບລານເນາະເພື່ອນໆເນາະ. 好了，现在又要去下一个景点，拜了。人呢？ ຕອນນີ້ມາຮອດວັດ 100 ວັດແລ້ວເພື່ອນໆ. ອັນນີ້ມັນເປັນຊື່ວັດຢູ່ນີ້ເນາະເພື່ອນໆ, ວັດຕົວນີ້ນະ ຢູ່ບົນພູເຂົາ. ມັນກໍຈະຄ້າຍກັບວັດເມື່ອກີ້ທີ່ເຮົາໄປນີ້ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ມັນເປັນຊື່ວັດ 100 ວັດນະເພື່ອນໆ, ລອງຄິດເບິ່ງ. ອັນນີ້ມັນເປັນຊື່ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາອຶ້ງເລີຍບໍ່? ອຶ້ງເລີຍເພື່ອນ, ຕອນນີ້ອຶ້ງເລີຍ. ຊື່ອີ່ຫຍັງ? ມີຊື່ 100 ວັດເພື່ອນໆ. ແລ້ວຂ້າງໃນນີ້ໜ້າຈະມີຫຼາຍໆອົງທີ່ເຂົາຕັ້ງໄວ້ຢູ່ຫັ້ນ. ນັ້ນເປັນເຫດຜົນທີ່ເຂົາຕັ້ງຊື່ວ່າ 100 ວັດເພື່ອນໆ. ດຽວພາເພື່ອນເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນເນາະ ເປັນແນວໃດ. ນີ້ເຫັນບໍ່ເພື່ອນ? ຕາມທີ່ບອກເມື່ອກີ້ນີ້ເລີຍ ວ່າວັດເມື່ອກີ້ກັບວັດຕົວນີ້ ຢ່າງຄ້າຍໆກັນ, ເພາະວ່ານີ້ມາກໍຢູ່ບົນຜະໜັງຄືກັນເດ້ເພື່ອນໆ. ເບິ່ງເອົາ. 烧个香吧。 ບໍ່ຮູ້ເປັນເພາະວ່າເມື່ອກີ້ເຮົາໄປແຕ່ເຊົ້າເນາະເພື່ອນໆ, ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມາຕອນປະມານ 11 12 ໂມງແລ້ວເພື່ອນໆ. ຖາມວ່າສະຖານທີ່ວັດຕ່າງໆນີ້ກໍຄືມັນຫຼາຍບໍ່? ມັນກໍຫຼາຍແຫ່ງເນາະເພື່ອນໆ, ຢູ່ໃກ້ໆກັນເລີຍ, ຢູ່ບໍລິເວນກັນ. ຢູ່ໝູ່ນີ້ໝົດເລີຍວັດນະ. ແລ້ວມີຄົນມາທ່ຽວຫຼາຍບໍ່? ມາບໍ່ຮູ້ເປັນອີ່ຫຍັງ, ມາເປັນເພາະລະດູໜາວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເພື່ອນໆ, ມາບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນທີ່ແບບມາທ່ຽວນີ້ເພື່ອນໆ. ມັນເອົາເຂົ້າຈິງໆນະ ເປັນສະຖານທີ່ທີ່ແບບຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບສວຍງາມເພື່ອນໆ. ອະລັງການ. ບໍ່ວ່າວັດໃດ ວັນນີ້ມາແລ້ວປະມານສາມວັດເນາະ, ແຕ່ລະວັດກໍຄືລັກສະນະຄ້າຍໆກັນ ແລ້ວມາຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບສວຍງາມເພື່ອນໆ. ນີ້ເພື່ອນໆ ແລ້ວວັດນີ້ຮູ້ສຶກວ່າມັນເປັນວັດທີ່ມາກໍບໍ່ໄດ້ເກົ່າແກ່ຄືວັດເມື່ອກີ້ເພື່ອນ. ນີ້ເບິ່ງເອົາມາແບບ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນເພາະເຂົາປັບປຸງຫຼືເປົ່າເນາະເພື່ອນໆ. ນີ້ບໍ່ ຂ້າງໃນມັນກໍມີພະພຸດທະຮູບຢູ່ນີ້ ແລະເຮົາກໍສາມາດທີ່ມາໄຫວ້ຢູ່ນີ້ໄດ້ແລ້ວ ບໍລິຈາກໄດ້ເພື່ອນ ສະແກນ ສະແກນຢູ່ວີແຊັດ. ແລ້ວການຂຶ້ນໄປນີ້ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດເລີຍ, ຢູ່ໃສມັນກໍຂຶ້ນແບບນີ້ໝົດເພື່ອນໆ. ແລ້ວສິ່ງທີ່ແປກກວ່ານັ້ນກໍຄື ບ່ອນນີ້ແຫຼະເພື່ອນ ແປກອີ່ຫຼີ ນີ້ ຄືພະອົມໃໝ່. คุณมาไม่ได้ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ จริงๆ จริงๆ ทำไม? มาดูนะ ພໍເຮົາເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່ເພື່ອນ ຢູ່ເທິງນະ ມາມີພະພຸດທະຮູບຢູ່ນີ້ເພື່ອນ, ມາລອຍຢູ່ນີ້ ຢູ່ນີ້ ເຫັນບໍ່ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ສວຍງາມ. ກໍຄືການເຂົ້າຖ້ຳທີ່ແບບຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບສຸດແປກປະຫຼາດເດີ້ເພື່ອນໆ, ແຕ່ມັນກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບຕື່ນເຕັ້ນເນາະເພື່ອນໆ. ແລ້ວມາເບິ່ງພະພຸດທະຮູບຢູ່ນີ້ເພື່ອນໆ, ນີ້ພະພຸດທະຮູບ ມາກາບໄຫວ້ຢູ່ນີ້ເພື່ອນໆ. Oh my god. ดูเฉย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม ตอนนี้ก็พูดนะ ตอนนี้พูด ไม่พูดอะไรแล้ว พูดอะไรอีกล่ะตัวนี้ ลงไป ลงไป ນີ້ເປັນການທີ່ເຂົ້າຖ້ຳທີ່ເປັນຖ້ຳທີ່ແບບເລັກທີ່ສຸດກໍວ່າໄດ້ເພື່ອນໆ. ນີ້ແບບ ໂອ້ໂຫ ແລ້ວຖ້ຳແຫ່ງນີ້ມັນແບບການທ້າທາຍເຮົານີ້ແບບສຸດຍອດເລີຍເພື່ອນໆ ເບິ່ງເອົາ ການທີ່ເຮົາຊິຂຶ້ນຖ້ຳໄດ້ນີ້. ແລ້ວສິ່ງທີ່ລໍຄອຍ ເມື່ອເຮົາໄປເຖິງຈຸດໝາຍປາຍທາງເພື່ອນ ກໍຄືພະພຸດທະຮູບທີ່ແບບ ລໍຄອຍເຮົາຢູ່ພຸ້ນນະ ທີ່ນັ້ນ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບ ດີ ແລ້ວມາກໍບໍ່ໄດ້ເສຍແຮງໃນການເຂົ້າຖ້ຳນີ້ເພື່ອນ. ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ມັກໃນການທ້າທາຍນີ້ ສາມາດທີ່ມານີ້ໄດ້ເພື່ອນ. ອັນນີ້ສຸດຍອດເລີຍວ່າການທ້າທາຍນີ້ ອາຮະ ແລະມັນກໍທຳໃຫ້ເຮົາ ປະທັບໃຈກໍຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເພື່ອນ ຢ່າງເຊັ່ນ ຊັບພະຍາກອນຂອງຄົນຈີນທີ່ເຂົາກໍ່ສ້າງຂຶ້ນມາເນາະເພື່ອນ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດເລີຍ ອະລັງການແບບ ຂ້ອຍມາແລ້ວກໍແບບວ່າອຶ້ງຢ່າງດຽວເລີຍ. ໂອເຄ. ອັນນີ້ເຂົາກໍ່ສ້າງມາຕັ້ງແຕ່ສະໄໝກ່ອນນະເພື່ອນໆ ຍັງບໍ່ມີການປັບປຸງເດີ້ເພື່ອນໆ ຕົວນີ້. ເບິ່ງເອົາຄວາມສວຍງາມຂອງເຂົາ. ຮູບປັ້ນແຕ່ລະຢ່າງນີ້ຄືໜ້າທຶ່ງມາກເພື່ອນໆ. ແລ້ວຕົ້ນໄມ້ນີ້ນະເພື່ອນ ຕົ້ນໄມ້ນີ້ມັນກໍທົນໄດ້ເອົາແທ້ເອົາວ່າເພື່ອນ ບໍ່ວ່າໜາວບໍ່ວ່າເຢັນ ແລ້ວຕອນນີ້ກໍຍັງແບບ ຍັງແຂງແຮງດີຢູ່ເພື່ອນໆ. ບໍ່ຮູ້ມັນເປັນຕົ້ນໄມ້ຫຍັງ. ຕົ້ນໄມ້ຂອງສະໄໝກ່ອນ. ຫຼາຍຄົນໜ້າຈະຢາກຮູ້ວ່າສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ວັດແຫ່ງນີ້ ພະຍັງຢູ່ບໍ່. ຕອນນີ້ກໍບໍ່ມີການອາໄສ ບໍ່ມີຜູ້ໃດທີ່ອາໄສຢູ່ນີ້ເນາະເພື່ອນ ພະຕ່າງໆນີ້ ກໍຄືອັນນີ້ມັນເປັນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ແລ້ວເຂົາບໍ່ມີພະທີ່ໃຫ້ຢູ່ ມັນເປັນພະເກົ່າແກ່ທີ່ແບບວ່າ ເຂົາເກັບໄວ້ເປັນມໍລະດົກຂອງຢູ່ທີ່ນີ້ເນາະເພື່ອນໆ. 都没这个名字。 双拼和三拼，双拼两样菜，三拼三样菜。ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຢູ່ທາງເຂົ້າຂອງຊິນຊາຍຕ້າເຊຍເນາະເພື່ອນໆ. ຕອນນີ້ດຽວເຂົ້າໄປຂ້າງໃນ ໄປເບິ່ງກັນວ່າມັນເປັນແນວໃດ ມັນເປັນນຳເບີວັນຂອງປະເທດຈີນເພື່ອນ ເຂົາບອກນະ. ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງກັນວ່າມັນເປັນແນວໃດເນາະເພື່ອນ. ຫຼາຍໆຄົນອາດຈະສົງໄສວ່າເປັນຫຍັງພູເຂົາແຫ່ງນີ້ຈຶ່ງຕັ້ງຊື່ວ່າຊິນຊາຍຕ້າເຊຍເນາະເພື່ອນໆ. ກໍຄືຊິນຊາຍມັນເປັນສີສັນເນາະເພື່ອນ ແລ້ວຕ້າເຊຍກໍຄືພູມສັນຖານຂອງປະເທດນະ ພູມິພາກຂອງປະເທດນະ ພາສາໄທເອີ້ນນະ. ນັ້ນແຫຼະ ເພາະແບບນີ້ແລ້ວກໍຄື ພູເຂົາແຫ່ງນີ້ມັນມີຫຼາກຫຼາຍສີເນາະ ກໍຄືມີສີຂາວ ສີເຫຼືອງ ແລ້ວກໍສີຂຽວມາປະປົນກັນຢູ່ນະ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊ່ວງລະດູໜາວນີ້ຊິໄດ້ເຫັນບໍ່ເພື່ອນໆ. ດຽວພາເພື່ອນໆໄປຮັບຊົມກັນເນາະ. ອັນນີ້ມັນເປັນທາງເຂົ້ານະເພື່ອນ. ໂອ້ ຈະເກັບນະ. ອັນນີ້ຕົ໋ວເຂົ້ານະເພື່ອນ. ບໍ່ຄ່ອຍຊື່. ແຕ່ວ່າຄືທີ່ນີ້ຂຽນວ່າ Rainbow Mountain of China ນະເພື່ອນ. ກໍຄືເຮົາເຂົ້າມາຈາກປະຕູເນາະເພື່ອນ. ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນຈຸດທີ່ເຮົາແຈ້ງປີ້ນະເພື່ອນ. ກໍຄືເຮົາກໍຕ້ອງຍ່າງໄປອີກ ທາງນີ້ ເຫັນບໍ່ ລູກສອນຂອງເຂົານະ ກໍຄືຂຽນເປັນລູກສອນໄວ້ນະ. ໄປຕາມນີ້ກໍໄດ້ເລີຍເພື່ອນໆ ເພື່ອທີ່ເຮົາແຈ້ງປີ້. 各位游客，请准备好身份 证。ຕອນນີ້ມາຮອດແລ້ວ ເຫັນບໍ່ ມັນເຂົາຕັ້ງແບບນີ້ ມັນຄືຄ້າຍໆກັນຢູ່ສະຖານີລົດໄຟນີ້. ຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ພາສະປອດ ຄືເຂົາໃຫ້ຄິວອາໂຄດໃຫ້ເຮົາ. ກໍຄືຫຼັງຈາກເຮົາອອກຈາກອັນນັ້ນເນາະ ແຈ້ງປີ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍອອກມາຢູ່ນີ້ ຢູ່ທາງອອກນີ້ເລີຍ. ລົດບັສຖ້າຢູ່ນີ້ ເຫັນບໍ່? ລົດບັສມັນຫຼາຍຢູ່ເພື່ອນ. ແຕ່ວ່າຄືຊ່ວງນີ້ນັກທ່ອງທ່ຽວບໍ່ຄ່ອຍມີນີ້ເພື່ອນ ມີໜ້ອຍດຽວ. ແນ້ ເຫັນບໍ່ເພື່ອນ ເຫັນວິວທີ່ຄ່ອນຂ້າງແບບຕື່ນເຕັ້ນເພື່ອນ ເຕັ້ນບໍ່ໜ້ອຍນະ ເຫັນບໍ່? ຕອນນີ້ມາຮອດແລ້ວ ຕອນນີ້ມາຮອດແລ້ວ ແລ້ວສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນກໍຄືສິ່ງທີ່ລໍຄອຍນະເພື່ອນ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງ. ງາມຢູ່ເດ້ເພື່ອນ. ຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບງາມ ມັນມີສີແດງ ສີເຫຼືອງ ສີຂາວ ແລ້ວກໍມີສີຂຽວໜ້ອຍໜຶ່ງເພື່ອນໆ. ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ໃນວິດີໂອອາດຈະເຫັນບໍ່ຄ່ອຍຊັດປານໃດເດີ້ເພື່ອນໆ ນະ ງາມຢູ່ ວິວເຂົາ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນເປັນດິນອີ່ຫຍັງເພື່ອນ ຫຼືວ່າມັນເປັນຂີ້ຊາຍຫວາ? ແຕ່ມັນກໍບໍ່ຄືຂີ້ຊາຍເດ້ເພື່ອນ ມັນກໍແປກປະຫຼາດເດ້ເນາະເພື່ອນ. ມັນບໍ່ແມ່ນມະນຸດເຮົາເຮັດເດ້ເພື່ອນ ມັນເປັນເກີດຈາກທຳມະຊາດເດ້ເພື່ອນ. ຕອນນີ້ໄປຈຸດທີ 2 ເພື່ອນ ຈຸດເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຄືມັນບໍ່ຄ່ອຍຢາກໄປປານໃດ ເພາະວ່າມັນເປັນຈຸດທີ່ ຖ້າວ່າງາມບໍ່ ມັນກໍງາມຢູ່ ແຕ່ກໍຄື ກໍຕ້ອງຂຶ້ນເຂົາແບບຫຼາຍເກີນໄປເພື່ອນ. ໃຊ້ເວລາໃນການຂຶ້ນເຂົາກໍຄືປະມານ 15 ນາທີ ຊຶ່ງມັນກໍບໍ່ມີເວລາທີ່ຊິຢູ່ເນາະເພື່ອນ ເພາະວ່າລົດກໍຊິອອກພາຍໃນ 15 ນາທີນີ້ເພື່ອນ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຂຶ້ນມາຮອດຈຸດຊົມວິວແລ້ວເພື່ອນ. ໄປຫາຂຶ້ນເນາະເພື່ອນ ຈຸດຊົມວິວ ຈຸດທຳອິດຂອງເມື່ອກີ້ນະ. ຂຶ້ນມາຈຸດຊົມວິວຈຸດທີ 2 ເຮົາສາມາດທີ່ແບບວ່າເບິ່ງເຫັນໄດ້ເພື່ອນ. ນັ້ນເປັນເຫດຜົນເປັນຫຍັງໄກດ໌ຂອງເຮົາບອກວ່າຈຸດທີ 2 ມາງາມກວ່າ. ດຽວຊິເບິ່ງເພື່ອນ ມັນເປັນແນວໃດນະເພື່ອນ. ນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິເຫັນຊັດເຈນບໍ່ເພື່ອນນີ້. ນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າໃນວິດີໂອມັນງາມຄືຕົວຈິງບໍ່ ເພາະວ່າຕົວຈິງໂຄດງາມເລີຍ. ມຸມນີ້ບໍ່ຄ່ອຍທີ່ແບບງາມປານໃດ. ດຽວຊິເບິ່ງອີກມຸມນີ້ ມຸມນີ້ແບບ ມາມີແບບຫຼາຍສີເລີຍເພື່ອນ. ມັນມີສີດຳ ສີເຫຼືອງ ສີແດງ ສີຂາວມາປະປົນກັນເລີຍເພື່ອນ. ມາກະງາມຄືຢູ່ໃນຮູບເລີຍ. ແລ້ວກໍມາກະງາມກວ່າຢູ່ຫັ້ນອີກເພື່ອນ. ໃຫ້ເພື່ອນເອົາ ໂອ້ໂຫ ນີ້. ບາງທີເຮົາກໍຄິດມາເນາະ ເປັນຫຍັງຄືວ່າພູເຂົາແຫ່ງນີ້ຄືມາເປັນສີແບບນີ້ເນາະເພື່ອນ. ມັນເກີດຈາກທຳມະຊາດເນາະເພື່ອນ ແບບມັນມີດິນ ແລ້ວກໍມັນມີກ້ອນຫີນນ້ອຍໆ ກ້ອນຫີນນ້ອຍໆ ແບບກ້ອນຫີນແບບມີສີຂາວ ສີດຳ ໜ້າຈະເຄີຍເຫັນຢູ່ ຢູ່ແມ່ນ້ຳມັນກໍມີ ແຕ່ວ່າຄືກ້ອນຫີນຢູ່ນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນລັກສະນະ ຢູ່ໃນແມ່ນ້ຳນະເພື່ອນ ມັນລັກສະນະຄ້າຍໆກັບຢູ່ໃນພູເຂົາ ທີ່ແບບຢູ່ໃນປະເທດເຮົາກໍຄືມັນມີ ມັນກໍມີແຕ່ນ້ອຍໆເນາະເພື່ອນ ມັນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຄືຢູ່ນີ້ ແຕ່ລະສີ ສີຂາວ ສີດຳ ສີແດງນີ້ ແລ້ວສີຂຽວນ້ອຍໆຫັ້ນນະ ມາເຕັມເລີຍເພື່ອນ ເລີຍມາເຮັດໃຫ້ຈຸດນີ້ມັນເປັນຈຸດເດັ່ນອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະເພື່ອນເນາະ ທີ່ໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວມາຮັບຊົມເພື່ອນ ແລ້ວມັນກະສິ່ງທີ່ແປກປະຫຼາດໃຈຢູ່ເພື່ອນ ກໍຄືໃນປະເທດເຮົາມັນກໍມີຫຼາຍສີແບບນີ້ ມັນກໍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຄືມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານນີ້ນະເພື່ອນ ມັນທົ່ວພູເຂົາເລີຍ ມັນມີແບບນີ້ໝົດນະເພື່ອນ ເອີ ນີ້ເປັນສິ່ງແປກປະຫຼາດເນາະເພື່ອນ ແລ້ວຍັງເປັນສິ່ງມະຫັດສະຈັນທີ່ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ມາຮັບຊົມເພື່ອນ ອັນນີ້ກໍຄືເມື່ອ 3600 ປີກ່ອນນະເພື່ອນ 3600 ປີກ່ອນຢູ່ນີ້ ກໍຄືມາເປັນແມ່ນ້ຳ ແລ້ວມາມີນ້ຳຢູ່ນີ້ ແລ້ວປະມານ 2500 2500 ຫຼືວ່າ 3000 ນີ້ແຫຼະ ໃນຊ່ວງໄລຍະນັ້ນກໍຄືນ້ຳແບບລົດລົງ ລົດລົງ ລົດລົງ ແລ້ວກໍມັນແຫ້ງແລ້ງ ແລ້ວຕອນນີ້ບໍ່ມີນ້ຳເລີຍເພື່ອນແຖວນີ້ ໜ້າຈະເປັນເພາະອັນນັ້ນເພື່ອນ ຈຶ່ງມັນມີພູເຂົາ ແລ້ວກໍມັນມີລັກສະນະຮູບຮ່າງແບບນີ້ເນາະເພື່ອນເນາະ ໜ້າຈະປະມານນີ້ ກໍຄືຕາມທີ່ອ່ານເບິ່ງ ຕາມທີ່ເບິ່ງໃນຂໍ້ມູນຫັ້ນນະ ທີ່ໄກດ໌ເຮົາເປັນຄົນບອກຫັ້ນນະ ລາວເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນ ເອີ ມັນກະເປັນຕາເຫຼືອເຊື່ອຢູ່ເດ້ເພື່ອນ ມັນກໍເປັນຕາເຫຼືອເຊື່ອຢູ່ ສະໄໝກ່ອນນັ້ນກໍຄືມັນເປັນນ້ຳ ກໍຄືຄ້າຍໆກັນ ໜ້າຈະເປັນທະເລນະເພື່ອນ ປະມານນັ້ນ ຫຼືບໍ່ຊັ້ນກໍໜ້າຈະເປັນບຶງ ໃນສະໄໝ 3000 ປີກ່ອນນີ້ ກໍຄືໜ້າຈະບໍ່ຮູ້ເນາະ ກໍຄືບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ຂໍ້ມູນລາຍລະອຽດປານໃດ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກຳເນີດ ຍັງບໍ່ໄດ້ເກີດເລີຍເພື່ອນ ອັນນີ້ເປັນຄຳທີ່ເຂົາລ່ຳລືກັນມາຕັ້ງແຕ່ສະໄໝກ່ອນຈົນຮອດປັດຈຸບັນນີ້ເພື່ອນ ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ແບບວ່າເຊື່ອມັນກໍເຊື່ອໄດ້ ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ຢາກເຊື່ອມັນກໍບໍ່ເຊື່ອນະເພື່ອນ ມັນຂຶ້ນກັບຄວາມຄິດຂອງແຕ່ລະຄົນນະເພື່ອນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຢູ່ອັນນັ້ນແລ້ວເພື່ອນ ຈຸດຊົມວິວພະອາທິດຕົກເນາະເພື່ອນ ດຽວຂຶ້ນໄປຢູ່ເທິງ ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງພະອາທິດຕົກກັນ ຫຼັງຈາກພະອາທິດຕົກດິນແລ້ວ ກັບບ້ານແລ້ວເພື່ອນ. ຈຸດທີ 3 ນີ້ບໍ່ງາມເພື່ອນ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຈຸດນີ້ງາມບໍ່ ແຕ່ທີ່ສຳຄັນທີ່ເຮົາໄດ້ເບິ່ງກໍຄື ມັນມີອັນນັ້ນເນາະເພື່ອນ ພະອາທິດຕົກເນາະເພື່ອນ ໄປເບິ່ງກັນເປັນແນວໃດ. ເມື່ອກີ້ນະເພື່ອນ ພໍດີເຮົາບໍ່ຢາກໄປຈຸດທີ 3 ນະເພື່ອນ ເລີຍວ່າຊິຍ່າງມາຈຸດທີ 4 ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຕຳຫຼວດເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປ ກໍຕ້ອງຍ່າງໄປທາງອັນນັ້ນ ທາງແບບໄປໄກເອົາແທ້ວ່າໄປທາງນັ້ນ ປະມານ ປະມານ 800 ແມັດ 900 ແມັດນະເພື່ອນ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ທັງທີ່ຂ້ອຍກະບໍ່ຢາກເບິ່ງ ມັນກະບໍ່ເບິ່ງເດ້ເພື່ອນ ເອີ ແຕ່ຈຳເປັນນະ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປ ມັນກະຖ້າຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວກະຫັ້ນລົດມາ ລົດທີ່ລູກຄ້າມາສົ່ງເພື່ອນ. ເລີຍ ເບິ່ງພະອາທິດຕົກເນາະເພື່ອນເນາະ ແຕ່ຢູ່ນີ້ຮູ້ສຶກວ່າມັນແບບ ມັນຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບໃກ້ຊິດເພື່ອນ. ນີ້ບໍ່ເພື່ອນ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບໃກ້ຊິດກັນມາກເລີຍ ແລ້ວເຮົາສາມາດທີ່ແບບເບິ່ງໄດ້ແບບຊັດເຈນເລີຍເພື່ອນ ຕອນນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່ເພື່ອນ? 是太阳。 ອັນນີ້ມັນເປັນທຣິບສຸດທ້າຍຢູ່ນີ້ເດີເພື່ອນ ວ່າມື້ອື່ນກະຊິໄປອັນນັ້ນແລ້ວ ໄປປັກກິ່ງແລ້ວເພື່ອນ ແລ້ວໄປເບິ່ງກັນວ່າທຣິບຢູ່ປັກກິ່ງເປັນແນວໃດ ແລ້ວກຳແພງເມືອງຈີນທີ່ຫຼາຍໆຄົນໃຝ່ຝັນເປັນແນວໃດເນາະເພື່ອນເນາະ ມື້ອື່ນໄປ ແລ້ວກໍໄປຮັບຊົມຢູ່ປັກກິ່ງກັນເພື່ອນ ແຕ່ສຳລັບມື້ນີ້ ມາຮັບຊົມພະອາທິດຕົກກ່ອນ.